Ne'n k'ani inwa'ryo'x tuk'a uk'ajti e chektesya'jir ira. Tuk'ot inata, xe' ja'x e yokir, xe' ayan me'yra uk'ampa'r. Uk'ajna'r ja'x xe' tya' war ko'jron taka e morch'urerob', twa' uyokir e ojronerob' mayob', kochwa' ja'x e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Iranik. E k'ajyesnib' ja'x inte' xe' maja'x ajretaka war uch'ujku twa' ucheksu inte' uyajk'inar twa' e ojronerob' erach, jaxto xe' achempa taka e tza'yer uyajk'inar e ojronerob', xe' achena tama e ajk'in 21 twa' e winal febrero. Maja'x ajretaka e komunir twa' e chektesyaj ajk'in xe' uch'ujku, ja'x uk'ampesna'r, uk'ek'ojsena'r yi e ajk'una'r ub'ixirar e ojronerob' mayob', tya' akay e chektesyaj twa' e ajk'in ira. Tamar e ajk'in ira, b'an ub'an jaxin ak'echpa komon e patna'r twa' e morch'urerob', yi ja'x e ya'x xe' no'n kawira imb'ijk twa' uk'ampa'r. E patna'r twa' e morch'urerob' akay taka e morch'urer xe' ucheksu, jaxto e K'ulb'il Yol Twitz Paxil. B'an ub'an kose e turib' ajk'ampa'r kanseyajir, kochwa' kanata tunoron, e turib' ajk'ampa'r kanseyajir ja'x xe' ucheksu uyokir e kanwa'r, yi b'an ub'an ayan inte' kanseyaj tama e cha' ojroner twa'chirach, xe' ja'x inte' patna'r twa' uxantesna'rir twa' e chinam Iximrum twa' e ojronerob'. Inton, e turib' ajk'ampa'r kanseyajir ja'x inte' uyokir k'ampa'r, uk'ani twa' o'choy tama uk'ek'ojsena'r twa' e ajk'in twa' e ojronerob', imb'utz, b'an ub'an e morch'urerob' kochwa' e turib' ajk'ampa'r twa'chir yi arasyaj, e FODIGUA, e CODISRA, e ajkorpesyaj twa' e ixiktak mayob', xe' ja'x kochwa' uyokir e morch'urerob'. Xe' maja'x taka, xe' b'an ub'an tama e b'ijrar no'x axin itajwi xe' uxantesna'r e ajk'in twa' e ajk'in taka e morch'urerob' b'ajnerir yi lok'ek'seyaj. Intya'chir, xe' tara b'an ub'an ixon twa' usajna'r e morch'urerob' utwa'chir e chinam, tama e k'ajna'r ira, ja'x e o'b'na'r cheyaj, ja'x xe' b'an ub'an tama e morch'urerob' b'ajnerir, tya' ko'jron cho'b' e morwa'r chinamir. E ajtz'ijb'ayajob' yi mojrob' ch'urerob', b'an ub'an xe' ayan twa' uwiro'b' taka e kanwa'r. Inton, era ja'x ub'an inte' kochwa' xe' tikab'ach sajna'rir, tya' ajk'umpa uyokir e k'ajyesna'r ira, twa' uch'ajma'r me'yra e morch'urerob', tuk'ot e sajnusyaj twa' e ojronerob' xe' turu tama e twa'chir, morjorir, b'ijresyaj chinam Iximrum, turu tama e b'ijrar twa' e ojronerob' chinamir, turu tama e jun erachir chinam najtir. Intya'chir, ayanix inte' jun erachir k'ampa'r xe' uwirsyo'n, yi e ch'ajma'r ja'x twa' e chinamir. E chinamir tama tunor e pukukseyaj. Inton, ja'x era xe' ucheksu kab'a. Nakpat, b'an ub'an kacheksu kab'a imb'ijk tama e mor o'b'na'r cheyaj yi e ajk'una'r k'otor cheyaj, yi b'an ub'an kacheksu e k'ajna'r twa' e o'b'na'r tz'ojlarir. Tuk'ot kanata, me'yra uyimb'utzir tama uxantesna'r e o'b'na'r cheyaj. E ajnum ojroner tama tiktik k'ajna'rob'. Uxantesna'r tz'ojlarir xe' uyajk'o'b' tama e mor tz'ojlarir. B'an ub'an uk'ani twa' ach'uwan tama e morch'urer chinam, yi uch'amiko'b' tunor xe' war kach'ujku tama irseyaj cheksuna'r twa' tiktik patna'rob' mam. Tunor e chinamob', xer chinamob', kochwa' b'an ub'an e mor chinamir. Ja'x twa' e morojseyaj, b'an ub'an tama ujamir e morwa'r twa' e patna'r twa' e chinam mayob'. B'an ub'an kach'ub'an xe' tya' ajk'umpi'x me'yra ojronerob' twa' e morwa'r. Ma cheker ani e k'ajyesnib' xe' uwirsyo'b' b'ajxan. Ja'x kochwa' tya' ub'an kajajpyo'b' e wech' ojronerob', yi era ja'x ucheksu twa' achempa e b'ijk ira, tya' kach'ub'o'b' tunorob' e wech' ojronerob' imb'utz. Xe' uwirse ub'an, ma'chi uwirse ub'an. Twa' xe' b'an ub'an umorojse ub'ob', xe' tya' b'an che e b'ijrar. Patna'r twa'chir yi komunir, xe' uk'ani twa' uch'ub'a e yokirob' patna'r twa' e cheksuyaj yi k'ek'ojseyaj twa' e ojronerob', twa' ucheksuob' cha'yaj twa' e xejrwinalob'. Era jax inte' sajnusyaj taka me'yra uk'ampib'. Tuk'ot kana'ta kochwa jax xe' e wech' ojronerob', xe' uyasyob' inte' jun, xe' ayan uk'ampa'r tama tuno'r xe' uk'ani twa' ucheksuob' yi ma'chi ucheksuob'. Me'yra inyajrir, b'an ub'an era atakarsan tama e k'ajna'r xe' kak'ani, jax xe' e wech' ojronerob' atakarsanob' twa' e cheksuyaj e ojronerob' mayob', yi era b'an ub'an jax me'yra uk'ampib', tya' xe' ayanix e ktz'uyaj ink'ajti, mojr ajk'una'r, k'otor cheyaj, xe' turu taka uwirna'r tama e b'ijk, xe' tya' inb'ijk taka una'tob'. Inton, tik kab'an non era, jax ayan uk'ampa'r yi uk'ani aktana'r tama e b'ijrar. E sajnusyaj twa' e wech' ojronerob', tuk'ot tya' atakarsanob', inyajrix twa' ch'a'r tama e b'ijnusyaj twa' e b'ijrar ira. Inb'utz xe' b'an ub'an ketpa yaja' tama uk'apa'r, xe' majax me'yra uk'ampa'r. Jax ub'an ayan uk'ampa'r, jax ucheksu xe' morch'urerob' irna'r, jay uyajk'ob' uxantesna'r tama e b'ijrar. Intya'chir e yax, jax inte' uk'apesna'r e b'ijk'ob' xe' kach'ab'u tama e b'ijrar. Yi uk'ani arob'na'rob', xe' b'an ub'an tuno'rob' uk'ani twa' uchob' e irseyaj tama e b'ijrar ira. Yi era, ma'chi uk'ani twa' usajkob' topob' tuminob'. Tuk'ot xe' e morch'urerob' irna'r ayan ub'an uyanirob' yi utujrurob', twa' uyub'i uchob' e patna'rob', yi ma'chi war kawa're xe' twa' uchob' e patna'rob', ink'ajyer, yi e nojk'inob'. Uk'ani twa' uchob' e nojk'inob' inb'utz, xe' uchektes uk'ampa'r e ojronerob'. E yax b'an ub'an kawirix, tuk'ot xe' ach'ampa e mab'anb'an arob'syaj. Tuk'ot kone'r k'ani a'xin uyaryonob': twa' kache e nojk'inar twa' e ajk'in, kak'ani me'yra utujrur tumin. Ma'chi, tara b'an ub'an uk'ani twa' kawira me'yra patna'r, b'an ub'an e morch'urerob' uk'ani twa' ayan me'yra utujrur tuminob'. Inb'utz b'an ub'an tama e k'ajna'r xe' kache, jay e ajpatna'rob' b'an ub'an ma'chi uchob' e arob'syaj ira, uyub'i uchob' inte' mab'anb'anir tama e mojrob', inte' cheksuyaj mab'anb'anir tama upatna'rob'. Ma tuk'ot jax uxejrir e b'ijrar, xe' war ucheksu xe' ja'xob' e morch'urerob', b'an ub'an e ajpatna'rob', uk'ani twa' utakryonob' tama uk'ek'ojseyaj twa' e ojronerob'. Inton, tama tuno'r e yokir ira, jax xe' war uch'ujku tama e chektesyajir. Yi twa' kak'apes niwojroner ira, k'ani inwa'ryox xe' mojrob' twa' e b'ijnusyaj xe' jax ucheksu e chektesyajir ira. B'ajxan, uk'ani uk'ek'ojsena'r. Yi b'an ub'an, k'ani inwa're e K'ulb'il Yol Twitz Paxil twa' e chinam Iximrum, xe' uch'amik yi uch'amik e chektesyajir ira, yi uk'ub'sik ub'a kochwa ajcheksuyaj twa' e ojronerob' mayob'. B'ajk'at jax inb'utz xe' tya' kojron tama e ojronerob' mayob', ma'chi war kojron tamar taka e ojroner e garífuna yi e xinka. Ne'n inna'ta xe' e chektesyajir xe' uche e K'ulb'il ojron tama e ojronerob' mayob'. E yax turu inb'utz tama e b'ijrar. B'an ub'an uk'ani twa' uch'amyob'.